Delo se enn komodite esansiel pou servi enn lepep. Dayer, le 28 Zilyet 1910, Lasanble Zeneral Nasion Zini ti pas enn rezolision, rezolision 64/292, pou explisitman rekonet lakse a delo ek sanitasion, ek rekonet ki delo li enn sours esansiel, li enn drwa, delo li enn drwa esansiel. Lasanble Zeneral ti mem demann bann Leta pou fourni resours finansie ek teknik neseser afin ki met plis zefor pou fourni zot lepep a delo potab. Bidze Padayachy fer lekontrer, par rod apovri enn lepep, met lepep Rodrige azenou, par andet zot mem, setadir andet lepep Rodrige, pou fer zot al rod larzan ek Mauritius Investment Corporation pou regle problem delo. Problem delo dan Rodrig, nou tou kone, li enn problem ki depi toultan sa. Pa finn fer nanye, setadir Leta pa finn fer nanye, nanye, nanye pou sa lepep la, pou lepep Lil Rodrig. Zordi, seki pe fer, pe dir zot al rod larzan zot. Alor, pou fer sa, nou, o nivo Rezistans ek Alternativ, nou trouv sa desizion la li aberan, grotesk ek diskriminatwar anver lepep Rodrig. Alor, ki li minis de finans, ki li Rodrigues Regional Assembly, zot bizin vinn delavan, swa par sanz zot pozision, oubien pou vinn explike ki zot pe rod fer. Eski Lasanble Rezional oubien enn konpagni prive ki pou zer delo dan Lil Rodrig? Eski pe al ver privatizasion enn komodite osi inportan ki delo? Ek kestion osi poze, kan pe aranz dam dan Moris, eski pe dir bann dimoun, bann Morisien, bann abitan Lil Moris, eski pe dir zot al andet zot? Non. Alor, nou trouv li konpletman diskriminatwar ek grotesk. Olie ki pou regle problem delo par ranz bann rezervwar ek trouv bann solision ansam ek lepep Rodrig. Alor, pou ki zisteman nou gagn enn Rodrig ki fer bon viv, gouvernman li pe zis debaras li konpletman de son responsabilite. Ek lepep Rodrig bizin ena so mo a dir. Dayer, RGEA Rodrig, RGEA ki reprezant zisteman enn bon poursantaz bann travayer rodrige, pe deza pran pozision. Par zot inn deza ekrir ofisielman sef komiser Lasanble Rezional, Serge Clair, pou exprim zot apreansion lor size delo. Aster kan nou get, kouma dir, regar ki Lil Moris ena pou bann lezot lil, kouma dir, sou larepiblik. Me li demontre klerman ki Lil Moris, li pe azir kouma enn kolon. Kot li desid seki li anvi, san pran kont realite bann diferan zil kouma Agalega ek Rodrig.